Zemonêk înson bib, însonetî bib, merdim bib, merdimatî bib, comêrd bib, comêrdî bib, heval bib, hevaltî bib, eqrebe bib, eqrebatî bib. Zemunêk bon herr ib, bonik herr ib, erd herr ib, dueşek herr ib, lehêf herr ib, balîşna herr ib, ezmon berz ib, erd hîra b, kîye teng ib, zerr hîra b. Zemunêk înson cinawir ra tersên, vergon ra tersên, heşon ra tersên, xuezon ra tersên û maron ra tersên. Labelê ika înson înson ra tersen, înson înson ra tersen, înson înson ra tersen. Zemunêk verg û vara yo ca d çerên, pîr û pisîng yo ca d cuyên, vil û teli yo ca d omên, vêw û visturî yo ca d hewiyên. Zemonêk şeker şîrîn ib, îsot tuj ib, tal tal ib, tirş tirş ib. Zemonêk şit helal ib, non helal ib, aw zelal ib, aw zelal ib. Zemonêk mongê quarên, hêr zirên, kutîk lawên, varê mexmixiyên, mîrçik miçmiçiyên, zarêç qaqibinên, zerqêt vizên, dinya ra veng vejîn, heyat ra veng vejîn, heyat ra veng vejîn, heyat ra veng vejîn.